ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም 27 ጁላይ ምን ጋጽ ፈጅር ዱሉይ ለሀላ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም። ሰልፍ ለዐባዪ አርእሱ። እት መርከዝ ሸትል ዐዲ ቀየሕ ለዳላ ዝያድ 300,000 አትክል እግል ልሸተል ልትወዘዕ ሀላ። እት ምዴርየት ሐልሐል እብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወሸትል ሐን አርድ ለሀላ ማይ እግል ልትረዘቅ ለአመማ ዝያድ ወሬሕ ለአተላላ ኬዋ ሰርገለ። እት መዲነት ዐሰብ ዲብ ከደማት ማይ ለጸንሐ መሐገዝ እግል ልርሄ ወልፍያሕ ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ርኢስ ፑቲን ቅዋት በሐር ዐዱ ምን ሸፋገት ክርን ወለዐል እግል ልትሞጠ ለቀድር አስልሐት እግል ቲጹር ክምሰልቱ አትአመረ። ሩስያ ዲብ እለን ለሐልፈ ሰለስ አምዕል ድድ ሳትላይት አስልሐት ክምሰል ሞጣት አሜሪካ ሸክወት ቀደመት። ቻይና እብ መቅደረት ኖሳ ለጠወረተ ናይ ሰልፍ ዲብ ማይ ወምድር ለትትሐረክ ጣኢረት ዐባይ ጀረበት። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። እት መርከዝ ሸትል ዐዲ ቀየሕ ለዳላ ዝያድ 300,000 ሸትል ናይ 12 ጅንስ ዕጨይ እብ ኬዋ ወአፍራድ እግል ልሸተል ልትወዘዕ ሀላ። ለበርናምጅ ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ዲብ በህለ ደጊት ኢጊላ፣ መስጎሎ ዙላ፣ ሳፊራ፣ ጋርባናባ፣ ድምሒና፣ ሲቢራሶ ወካሪቦሳ እብ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እንቡት ክምሰል ሀላ በዐል መቅደረት ዐማር ወሐይዋናት ከደን አሰይድ ግርማይ አብርሃ ሸርሐ። ምነ ዱሉይ ለሀላ ሸትል ዝያድ 200,000 ዲብ ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ክምሰል ልሸተል ለአተርፈ ህዬኒ ዲብ ድዋራት ብዕድ እግል ልሸተል እግል እዳራት ደዋይሕ ወአፍራድ እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ አሰይድ ግርማይ እብ ተውሳክ አትአመረ። ሓለት ለዲብ ሰነት 2019 ለሸተላ ዝያድ 215,000 ዕጨይ እበ ከስስ ህዬ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ሳፊራ ወመስጎሎ ዙላ ለዝያድ 98 ምእታይት እንደ ዐባ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ እንደ አብርሀ ዶር ስካን ወቅዋት ድፋዕ ሐመደ። በዐል መቅደረት ዕጨይ ወሐይዋን ከደን አሰይድ ግርማይ አብርሃ ዲብ ደንጎባ ልትዳሌ ለሀላ ሸትል ካፊ ወአላት ዲብ ሰርገል በራምጃት ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ እንደ ሐበራ፣ ዮም ዓመት ልሸተል ለሀላ ሰኒ እንደ ዐባ እግል ልግመል ዓቅቢት ወመታብዐት እግል ትግበእ እግሉ ትፋነ። እት ምዴርየት ሐልሐል እብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወሸትል ሐን አርድ ለሀላ ማይ እግል ልትረዘቅ ለአመማ ዝያድ ወሬሕ ለአተላላ ኬዋ ልትሰርገል ህላ። ለኬዋ ሽቅየት አክረት ወአሽርዐት ወአዳለዮት እግል ሸትል ለገብእ ሕፈር ለትከምክም ዲብ ገብእ፣ አስክ እለ 10,000 ሕፍረት እንዴ ዳለየ አንጃባት ሸተል ዲበን ዲብ ሀላ፣ 10,000 ብዕዳት ዱልያት ክምሰል ሀለየ መክተብ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ሐበረ። እሊ ክንዲ እንቱ ሐድ 4 ኪሎ ሜትር ለሪሙ ኸጥ ሐልሐል ማይ አዋልድ እብ ኬዋ ሰኒ ህላ። ሙዲር ምዴርየት ሐልሐል አሰይድ ግርማጽዮን አብርሃ እብ ሰበት ለእብ ማዕያት ገብእ ለህሌት ኬዋ እግል ኤሪና ዲብ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ለእንደ አንበተ ሰኒ ልትሰርገል ለሀላ ወራት ክፋል ናይላ እትለ ሰነት እግል ልትሰርገል ለጤጠነ በርናምጅ ዐማር ክምሰልቱ ሸርሐ። እብ አሳስ ሐብሬ አሰይድ ግርማጽዮን አስክ እለ ምን ሐልሐል አስክ መለብሶ 17 ኪሎ ሜትር፣ ምን መለብሶ አስክ ቀርጸት 16 ኪሎ ሜትር፣ ምን ቀርጸት አስክ ታባ ዐሰርተ 15 ኪሎ ሜትር ወምን ባካት ሐመልማሎ አስክ ሐልሐል 24 ኪሎ ሜትር እብ ዓመት 70 ኪሎ ሜትር እግል ልሸቄ ክምሰል አንበተ ወሰኒ ለአተላሌ ክምሰል ሀላ አትአመረ። እት መዲነት ዐሰብ ዲብ ከደማት ማይ ለጸንሐ መሐገዝ እግል ልርሄ ወልፍያሕ እብ ቅያደት ምፍጋር ጸሓይ ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ መስኡል ክጡጥ ማይ መዲነት ዐሰብ አሰይድ ሰለሙን ሀይለስላሴ ሸርሐ። እግል ኤሪና ዲብ ሀበዩ ሐብሬ አሰይድ ሰለሙን ለጸንሐ መሐገዝ እንዴ ትረአ ሐል ዳይም እግል ልትረከብ እበ ልትሰርገል ለሀላ ሽቁል ምን አግደ ዒን ማይ መዲነት ዐሰብ ላተን ዐወሊ ሐርሲለ አስክ መዲነት ለልትመደድ ኸጥ ድራሳት ክምሰል ጋድዩ እብ አሳሰ በርናምጅ እግል ልትሰርገል ክምሰል አንበተ አብርሀ። ለእብ መዓወነት ሸዕብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እብ ሰዳይት ማሽነሪ ልትሰርገል ለሀላ ሽቅል ለአበረ ዐነድር በደሎት ወዲብ ዐወሊ ለጸንሐ መሻክል ባልሖት ከምክም። መስኡል ከደማት ማይ መዲነት ዐሰብ አሰይድ ይርጋአለም ገብረሚካኤል እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ምን ዐሰብ 15 ኪሎ ሜትር ራይመት ለህሌት አግደ ዒን ክጡጥ ለለአደምዕ ሽቅል ልትሰርገል ክምሰል ሀላ፣ አስክ ኩሉ እንዴ ታማ ክድመት እብ ሐዲስ ለአነብት መሐገዝ ማይ እግል ኢልሳድፍ ቦጣት እንዴ ትየመመ ክድመት ለሀይበ ክምሰል ሀላ አትአመረ። እሊ ክንዲ እንቱ መመቅረሓይ ቅያደት ምፍጋር ጸሓይ ብርጋደር ጀነራል ተክለ ክፍላይ፣ ሄራር ለሽቁል ዲብ ባጋን ሐዲ ወክድ፣ ኩለን ጀሃት ሕኩመት ወጀብሀት እብ መቅደረት አዳም ወአላት ለረአያሁ አው ለርእያሁ ለሀለየ ሰዳይት እንዴ ሐመደ እበ ትወቀለ እግል ለአተላሌ አትፋቀደ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትነ ለእግሉ ታበላልኩም አክባር ዐድቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ። ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን ቅዋት በሐር ዐዱ ምን ሸፋገት ክርን ወለዐል እግል ልትሞጣ ለቀድር አስልሐት እግል ቲጹር ክምሰልቱ አትአመረ። ርኢስ ፑቲን እብ መናሰበት 327 ሰነት መትአሳስ ቅዋት በሐር ሩስያ ማሌ 26 ጁላይ ዲብ መዲነት ሴንት ፔተርስበርግ ዲበ ገአ ዕፌ ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ለውሕደት ዲብ ሐን በሐር ለልትሐረክ ኒኩለር እግል ልዳሌ ዲበን ለቀድር ጣኢራት ዐይን እግል ትምለክ ልትከደም ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ሀደፍ ለበርናምጅ መቅደረት ቅዋት በሐር ሩስያ እግል ልትደቀብ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ ርኢስ ፑቲን፣ ዐዱ ምስል ለገአት ደውለት ዲብ ጅግረ ዝቤ ወጠወሮት አስልሐት እግል ትእተ በርናምጅ ክምሰል አለበ አትአመረ። ለፋግር ሀለ በርናምጅ ቅዋት በሐር ሩስያ ዲብ አደቀቦት ዶር ዐቢ ክምሰል ለህሌ እግሉ ቅያደት ለውሕደት ሸርሐው። እትሊ ናይ ዓመት ዕፌ ቅዋት በሐር 46 መራክብ፣ 41 ጣኢራት ሐርብ ወዝያድ 4000 አንፋር ዴሽ ሩስያ ሻረከው እቱ። ሩስያ ዲብ እለን ለሐልፈ ሰለስ አምዕል ድድ ሳትላይት አስልሐት ክምሰል ሞጣት ምን አሜሪካ ለትቀደመት እተ ሸክወት ነክረት። ውሕደት ፈዳ አሜሪካ ለአስልሐት ጥውር ወራታት ፈዳ እብ ዓመት መሃም ሳትላይት እብ ፍንቱይ ዲቡ ተእሲር ለወዴ ክምሰልቱ ሐበረው። ምናተ ውዛረት ካርጅየት ሩስያ፣ ዐዶም ዲብ ብሑስ ፈዳ ለሸቄ ዲኢኮን፣ ድድ ሳትላይት አስልሐት ክምሰል ኢሞጣት እንዴ ሐበራ፣ ለምን አሜሪካ ለትቀደመ ሸክወት ነኩር ሀለው። አሜሪካ ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ፈብራይር እግል ሩስያ ለለትመስል ሸክወት ክምሰል ቀደመት ዲበ ተቃሪር ለአክዶ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ውሕደት ፈዳ ሐዳስ እግል ለአስሶ ሐቆለ ቀረረው ምን ሩስያ መቃወመት ክምሰል ሳደፈቶም ልትአመር። ለምስዳር ሜዛን ሒለት ወራታት ፈዳ ለኢሳዋ ክምሰልቱ ሩስያ ተሐምል ጻንሐት ተ። እሊ ለውሕደት ሐዳስ አሜሪካ ታብዐ ለህሌት እግል ተህሌ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ለአክዶ። እብ ቀድየት ሶርያ፣ ዩክሬን ወብዕድ መሳሌሕ ጂኦግራፍያይ ወስያሰት መሻክል ለበን አሜሪካ ወሩስያ ዲብ እትፋቅያት ኢአፍረዮት ናይ ምግባይ መሳፋት ሚሳይል ቀደም 30 ሰነት ለፈረመያተ እትፋቅያት ዲበ ሐልፈ ሰነት ክምሰል ለቀያሁ ልትፈቀድ። ለእትፋቅያት ሐቆለ አትካየደ ካልእ ለደውለት ዲብ ጠወሮት አስልሐት ጥውር ፍሩራት ክምሰል ሀለያመ ልትአመር። ሩስያ ወአሜሪካ ምን ሸፋገት ክርን ወለዐል እግል ልትሞጣ ለቀድር ሚሳይላት ክምሰል ጀረበያ፣ እለ አስልሐት እሊ እግል ልትጠወር ህዬ ከድመ ክምሰል ሀለያ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ለሀድጎ። ቻይና መቅደረት ኖሰ ለጠወረተ ናይ ሰልፍ ዲብ ማይ ወምድር ለትትሐረክ ጣኢረት ዐባይ ጀረበት። እለ AG600 ለትትበሀል ናይ ማይ ወምድር ጣኢረት ማሌ 26 ጁላይ ዝያድ 30 ደቂቃት ክምሰል ጀረበት ሀይአት አቪዬሽን ቻይና ሐበረው። ጠወሮት ለጣኢረት ቻይና ዲብ ፈርያት ጣኢረት ባጽሐተ ለህሌት ደረጀት ለለርኤ ክምሰልቱ ምን ቅሩብ ለደውለት ለታበ መታብለ ሸርሖ። እብ አሳስ እሊ፣ ቻይና እለ መባደረት እለ እግል ትጠውር ትከድም ክምሰል ህሌትመ ለሐብሮ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና እግል ዮም ምን ጋጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ ለተመ ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።